Nongdu Lyngdoh na parish Laitkor, ba hap ka balang shnong Nongkrem. Te khyndiat, kumba u Jisu u ong ïa kiba nga ïeit nga tynjuh, naduh u bnai ba hynñiew, ka jingjia kaba nga hap na jrong, kaba nga hap na jrong. Shimalan to? Hap na jrong? Shimalan. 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 Nga hap na jrong shimalan. Bad hangta hapoh ka don kawei ka nar kaba ïeng kumne. Ka don kawei ka nar kaba ïeng kumne. Bad nga hap beit da kaba ïeng beit kumne, beit kumto beit. La dung ka nar ni. La dung. La dung. La dung. Thaiñ mano? La dung. Mano? Kumto. Oh. Ka bud. Bad naduh nangne syngkai haduh kjat la blum. Ym dei shuh re ka doh. Bad nga dang saw te nga dang ïeng. Te sa shiphang ngam lah shuh ban ïeng. Bad kumba kren, kren kumba, bad sa shiphang nga sam shabar bad ynda nga leit. Mih da ka snam, mih da ka snam tang shi drop. Bad la kut noh. Bad hangta la shu ïarah ïa nga. Bad ka jingsuh ka jingthar kaba ym nang batai shuh. Bnai ba hynñiew, bnai ba phra, bnai ba khyndai, bnai ba shiphew. Te mar mar ïa nga la pynkit sha Nasaret. Bad ha Nasaret la sah shi taïew. La sah shi taïew. Bad nga la sah shi taïew, te ki la discharge noh ïa nga ban leit noh sha ïing. Bad nga la poi sha ïing hadien ar taïew, nga la suh, nga la thar biang. Bad kaba ym nang ban batai shuh, bad la kit biang ïa nga sha Nasaret, bad la operation biang. Ha ka sngi ba leit nyngkong operation, ba leit ba ar operation. Bad nga sah biang shi taïew. Bad nga la sah shi taïew, ki doktor ki ong ïa nga ba ngim don ki tiar ki tar, ngim don ki doktor ban sumar ïa phi. Te nga la khuslai bha ha ka sngi Thohdieng. Bad ha ka sngi Saitjaiñ la pynkit noh ïa nga sha Guwahati ha Saint John. La pynkit ïa nga Guwahati, bad nga la poi ha Guwahati, nga la leh baroh 11 tylli ki test. Bad baroh 11 tylli ki test, bad la lap ïa nga ba ym long shuh shapoh, la shaiñ ka nar, la kut uri ura. Bad ki doktor ki ong, doktor ba sumar ïa nga, ynda la leit peit kata ka report, ong ba dei tang ka bor Blei, dei ka bor briew, ka la jynjar bha. Namar ba kum kane ka jynjar ym pat ju don. U dei u doktor ba sumar ïa kine ki lain, eh? Urologist. Bad nga la duh jingkyrmen bha. Bad kaba ym nang ban batai shuh. Bad la pynleit shuwa ïa nga sha ïing. Ba sah shuwa ïa nga sha ïing shi bnai. Ynda kham dap doh, yn sa peit. Bad hadien shi bnai nga la leit. Bad nga la leit ban sumar, bad nga la leit ban sumar. La rung jaka operation, bad la sumar ïa nga, bad ynda la dep ban sumar ïa nga, te nga sah ha Saint John shi taïew, bad nga la mih, bad la shu pyndait da ki tir ki tar ki paip kiba ithuh ithaw shuh u stent mo, bad diang bad mon. Bad ynda la poi sha ïing, bad hadien shi taïew ar taïew mat, kaba ym nang ban batai shuh, ka jingsuh, ka jingthar, ka jingpang, kiba ha ïing, kiba sem, ki la ïohi beit ïa nga da ka dur, ka dur ïap, ym dei shuh ka dur im, da ka dur ïap. Bad ha kawei ka miet, ynda nga wan biang sha Guwahati mat tharai 11 sien, nga la poi sha Guwahati 11 sien. La shu pynkit mar mar sha Guwahati 11 sien. Tang da la wan sha ïing, da la shitom biang, la kit biang sha Guwahati. Kumta beit 11 sien. Bad ha ka sngi kaba nyngkong kaba check up, ba wan u doktor, man da leit, katba leit check up, hap operation. Bad da la rung jaka operation, operation biang ïa nga. Bad da dep operation, nga la nang shitom. Nga la nang shitom, kata ka check up kaba nyngkong. Nga la nang shitom, kaba ym nang shuh ban batai. Kaba ym nang shuh ban batai, bad da la kit ïa nga sha ïing, bad la kit ïa nga sha ïing, kata ka jingshitom kaba ym long shuh, ym nang shuh ban batai. Bad ha ka por, shi baje da miet, shi baje da miet, nga khie, nga khie, kata ka jingshitom kaba, nga mut, ha kata ka sngi, nga mut tharai, nga la ïap. Nga la ïam. Bad ki la ïabat ïa nga. Mo, bad i kurim jong nga, ba ïadon lang kiba ïing kiba sem. La ïabat ïa nga. Ngam long shuh ban ïeng ruh, ngam lah shuh, nga sdang khohsiew madan. Kane ka snier ka la rung shane shadien. Mo, une u stent ba don hangne la rung shapoh. Bad kaba ym nang ban batai shuh. Bad hangta la block. La block. La block don. La block lut. Nangne ruh la block. Nade ba dei ban leit shabar ruh la block lut. Bad la mih da ka snam. Bad ha ka sngi ba ar, don i kynum jong nga mo, i ba ïa kynmaw sngi ïa nga, i ong ïa nga, ïa leit sha Mystical Rose. Ha ka sngi ba ar. Ha ka sngi ba ar, ka sngi poh ïa, i wan hangne. Ha ka kit ïa nga da kali, i la wan hangne hapoh chapel. Bad i la duwai hangne hapoh chapel. Nga la duwai hangne hapoh chapel katto katne kynta. Bad da la mih nangne, bad da la mih nangne. Phone i Father John Wahlang mo, ïa nga. Dei Father John Wahlang ba ithuh bha ïa nga, phone ïa nga, mar ba tip ïa tu para shongkha ba shna kali mo. Para shongkha tu ba shna kali, Father John. Te don tu ka sngi ba don meeting. Bilik tu ha la inkra. Tang la leh. Bad da la dep mih nangne, la dep duwai nangne, la leit sha i Father John, Father John ban duwai shiphang. Te la mih nangtu, ngi leit kynduh ïa uwei u doktor na Guwahati, doktor ba sumar ha Apollo. Bad u ong ïa nga ba hap buit haduh lai sien, hap shna haduh lai sien. Te nga la sngewsih, nga la duh jingkyrmen bha, hap shna hap buit haduh lai sien. Bad da nga la wan sha ïing, bad da la shai mynstep, shuwa ba ngan khie, mo, ngi la duwai lang shi kurim, ngi la duwai lang shi kurim. Bad uto u stent uba don nangne, mo, uto u stent uba don nangne, nga la duwai. Bad ha kata ka sngi, nga la law une u stent, bad nga la block, nga la teh. Bad nga la dih um, mat 4-5 litar, 4-5 litar. Nga la dih kata ka um, haduh ban da sam pynjhieh mo. Bad nga la leh, bad nga la leh, bad nga la suk naduh kata ka sngi. Bad kata ka sngi ba nga wan, bad kata ka sngi Saitjaiñ, ka sien kaba nyngkong biang nga wan hangne, bad nga shu thiah kali. Ym pat lah ne ban ïaid kata mo. Nga shu don hapoh kali. Bad nga dang shitom, nga dang don stent, nga dang don jingkir kita. Bad la pynduwai Father ïa nga. Bad la pynduwai Father ïa nga, bad i ong ba shuwa da phi wan biang ha ka sien ba ar mo, Father, shuwa rah noh tang ki jaiñ. Shuwa rah noh tang ki jaiñ. Mo, shuwa rah noh tang ki jaiñ. Namar bun bha kiba ïohi ïa nga ba nga la shitom bha. Mo, ki para marjan, kiba ïing, kiba sem, ki para lok, ki para jor, ba la shitom bha ka jingshar kaba la shyrkhei bha. Bad ynda la poi sha ïing, la poi sha ïing shiteng miet, don mano re mano ba kren ïa nga. Bad ba ong ïa nga, ha ka sngi Thohdieng, shuwa, ha ka sngi Thohdieng, ha ka sngi Thohdieng ka sien ba ar ba ngan wan biang hangne. Ha ka sngi Thohdieng da miet, ka wan kawei ka jingphohsniew, kawei ka jingkren kaba kren na ka tyndong shkor jong nga. Bad nga ïohsngew kata ka kyntien kaba kren kaba ong ba u Jisu hi u kren, u ong ba, u ong ïa nga, ine i jingjia jong nga, khot Bahdeng, u ong ïa nga, i dei tang iba rit, phim dei ban khuslai, phim dei ban duh jingkyrmen, i dei tang ba rit. Te mar shu ong kumta, ka wan kata ka jingbalang, ka jingïohi kaba nga ïohi ïa u Jisu ba bah ïa ka diengphna. Ba bah ïa ka diengphna. Ba bah ïa ka diengphna. Bad nga puson ba nga ïohi ïa u Jisu ba bah ïa ka diengphna haduh u lum Kalbari. Bad u jop, bad u Jisu u jop mo ïa kane ka jingïap halor ka diengphna. Ym tang ba u jop, u jop ïa ka jingïap halor ka diengphna. U jingjop jong u Jisu ïa katu ka jingshah jingit 40 sngi 40 miet. Bad kita kiba nga ïohi kita ki jingkren bad u Jisu, kiba ki kam phylla kita ki testimony kaba nga ïohi ha kata ka sngi Friday. Bad ynda nga la wan ha kata ka sngi Saitjaiñ hangne, ha ka sngi Saitjaiñ nga la wan biang hangne. Bad nga, ha ka sngi ba sdang mass mo, sdang mass. Bad nga la kwah bha ban kiew shane sha jrong. Nga la kwah bha ban kiew shane sha jrong mo. Bad nga hiar suki suki bad nga kiew. Bad nga shong kata ka jaka kaba don kata ka box mo, nga shong hangtai. Bad nga shong hangtai. Bad nga shong hangtai. Ka dang ïohsngew kata ka jingsuh ka jingthar, dang ïohsngew kata ka jingpang. Bad suki, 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 long kumba tied pyrthat, long kumba tied pyrthat. Sawa, sawa, sawa teriak. Sawa lut kane ka met, kane kaba pang, kane kaba ham. Bad sa shiphang ka jia syndon. Bad ha kata ka, bad kawei kawei ka sngi, kaba shiphang shiphang nga hap leit pynjhieh, shiphang shiphang nga hap leit pynjhieh. Bad ha kata ka sngi, ka sngi ba ar nga leit, ka sngi ba ar ba nga wan hangne, ba nga shong tai, tang lai sien nga leit pynjhieh. Bad ha kata ka sien kaba ar, bad ha ka sien kaba lai, ha ka sien ba lai biang nga wan, bad ka sien kaba lai, kaba kham long mo kata. Te ka sien mynta, ka sien kaba saw bad nga wan. Ha ka sien kaba saw, bad ka sien kaba saw, nga la suk khi syndon. Nga la suk, bad nga la leit pynjhieh ruh la suk. La suk. Ym suh, ym thar shuh. La long kumba ju long. Bad mynne ka sngi phone u doktor ïa nga mynmiet ba phi hap wan ban check up mynta ka sngi. Te nga kren bad u doktor, nga ong ba ngan wan pat la sngi Monday. Ngan wan pat la sngi Monday, ba ngan leit convention pat ban kynduh ïa u Jisu, ban duwai ïa u Jisu. Te kine naduh u bnai ba hynñiew, ba phra, ba khyndai, ba 10, ba 11. Ba 11 haduh 5 bnai, kane ka jingpang, ka jingshitom, ka jingsuh, ka jingthar, ban thiah ban dem ruh ym long, ban ïeng ban shong ruh ym long. Ynda la miet, ynda la kynjah, la bun ne u ksuid la wan ban pynshoi ïa nga. Teng teng ban suicide noh ïalade. Ban suicide, ban pynïap noh. Ban pynïap noh, la wan ha ka jingmut, ha ka jingphohsniew, ha ka jingpang kaba ngam sngewthuh sngewthaw shuh, kaba nga shu ïam, kaba nga shu ksu beit. Baroh man bad step, bad miet bad sngi, kaba nga ksu beit. Ynda la poi ha ka jaka kaba kynjah, ynda la miet, ynda la thiah lut baroh, wan u ksuid ban pynshoi ïa nga, ban pynïap, ban suicide. Kaba ha rukom kaba ngan leh ba ngan suk, ba ngan suk, ba ngan suk ïalade, ban lait na kata ka jingsuh jingthar, jingsuh jingthar. Bad ynda la wan kata, nga shim ïa ka Baibl, nga shim ïa ka Baibl. Ynda nga la shim ïa ka Baibl, ki jah noh, ki jah noh. Bad kumta man ka miet, man ka miet kumta ki jingpynshoi kiba wan ba ngan suicide, ngan pynïap noh ïalade. Bad tang la wan kata, nga kynmaw ba ngan shim ïa ka Baibl. Tad haduh ba nga la lah ban ïaid ban ïeng, bad kine ki sngi kiba la dep nga la leit ki jingïaseng ïing, nga la leit ki jingïaseng bapher bapher. Bad ki evening vigil, bad bapher bapher nga la leit ha kine ki taïew ba la dep. Naduh ka sngi ba nga wan ban duwai hangne ha Mystical Rose. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïa mane me Jisu. Ïa mane me Jisu. Ïa mane me Jisu. Ïa mane me Jisu. Sngewbha ïa me Jisu. Sngewbha ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Khublei shibun. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu. Te la koit pat ne kumno ne? Koit pat. Pat ong ne la koit, pat koit. La koit. La koit. La koit. De to. Ai noh ïa u babu ta. Ïa ïeng shuwa to. Te shisha ka long kaei kaei kaba phylla mo? Ba ine i rangbah i la ïoh ïa kata ka jingpynkoit jong U Trai. Kiei kiei baroh ki long kiba lah ha U Trai Jisu. Jisu ong, haba kita ki, uta u briew ba man lah, uta u briew ba don uta u khun ba la ïoh jingpang ksuid ba shyrkhei bha. Kita ki apostol ki la duwai ïa u. Ha Gospel Markus lynnong ba 9, ba 23. La duwai ïa u ba uta u briew, uta u khynnah um koit kano kano ruh. Te ki ong, te uta u kpa u la khuslai, ki ong, Ko Jisu, to duwai na ma phi, namar ba lada ma phi phim lah te, namar ba lah mano mano ruh. Bad Jisu ong, lada ngam lah, baroh ka long kaba lah ha uta uba ngeit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Namar babu Ronaldo i ngeit, na kata ka daw, baroh ka long kaba lah. Phi, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh jam. Ïaroh jam. Kam bah jong U Trai. Kam bah jong U Trai. Ïaroh jam. Ïaroh jam. Kam bah jam, kam bah jong U Trai. Ïaroh jam, kam bah jong U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Kumba ong ka Maria mo, ka kmie jong u Jisu, ka mynsiem jong nga ka ïaroh ïa U Trai, ngin ong biang. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Nga wan na ka shnong Mawpat, ka parish Mawpat. Nga wan ban sakhi ïa ngi na ka bynta ka jingshitom kaba la leh bun snem ha nga. Ynda la wan kane ka jingpang, ka wan tang ha ka por phra baje ïa ngi tu. Man la ka por, no, ynda la wan kane ka jingpang, ngam ju nang shuh ban leh, thiah rom long, shong rom long. Ban kane ka jingpang. Ngam tip ka jingpang ba shu tynrah tynrung. Kam dei ka plastik te. Dei hap start kum pang ka kubar, saw dong naduh khlieh, baroh saw dong. Ta ngi. Bad shu duwai rosari ban man la ngi. Haduh ba la, haduh san baje mynstep ka sa plai. San baje mynstep ka sa plai, na plai san baje nga ïoh thiah haduh phra baje. Na kine ynda ba thiah nga sa leit sha trei bad. Te kaba lyngngoh ka long ba nga khlem ïoh thiah ba nga pyngngad, ba nga lah ban trei kam. Kane ka jingpang kaba ne nga don la kumba hynriew snem. Hap shu duwai rosari beit kumta, hap tam pang ka kubar. Shisien shi bnai ka wan beit kane ka jingpang. Ka wan haduh leit ka long kaba nga ong Trai la kut mynsiem hi. Kane pat ka nurse ni. Kane tang uta ka nang beit lai baje ka wan mynstep, san baje. Ka sien kaba haduh ka wan bnai August. Ka wan kane haduh hynriew baje mynstep. Haduh ba nga duwai ba nga buh da ka Bible, ngi sa dang long ba klong snap sa nga usa. La, nga u shlong ban bthei noh hi. Nga duwai nga khot kyrpad ïa ki angel ki dkhot bad ki mynsiem ba don ba ki dkhot ban ïa duwai lem. Te mynta baroh shi snem jan kam shu pan mih shuh ka jingpang. Te ka jingpang kaba ar ba ka long ba ta ki bun snem hi la shu pynhiar beit, kat kaba bam ïa i mlong, kat kaba bam ïa i mlong. Nga bam beit ba nga mynstep mynstep. Shuwa haduh ban leit trei, naduh ba nga khie mynstep haduh khyndai shuwa. Haduh nga ong kum me bneng sngewbha stop shuwa. Stop noh mynta leit trei noh, ka dei ka por sngewbha leit trei. Ka stop. Nga shai mynstep kumta hi. Haduh ka kumta ha nga ong me Manasi me bneng sngewbha stop noh, ka dei ka por leit trei. Te ka sa stop ka jingpang. Ka shai kajuh shi kajuh, la da ki snem ki snem. Te mynta me lei shuh. Nga ïoh ka jingkoit ba pura, ngam ju lei shuh. Kat kaba nga bam ei, ngam ju pynthut shuh hapoh, nga ïoh ka jingkoit ba pura. Kane kawei pat ka sakhi kaba U Blei u la leh, ka pla ka long ba ha por tlang kumne ka voltage jong nga la ka tlot beit. Tlot beit, ym ju long ban pom ka um. Te ka bai light te ka kiew beit, lada ym long ban pom ka um ruh ka bai light ka kiew beit. Ha kawei ka sngi nga la sngewsih. Namar ba bai light ka long kaba rem mo bun. Te kumta nga khuslai, ngam lah shuh ban pyndap, nga shu duwai Jisu, nga ong ko Jisu. Kumba u Petrus ha por mynstep u ïeng me ha por ka duriaw. Ba me ïaid, me long lada ba dei me ko Trai. To hukum ïa nga ban ïaid halor kane ka duriaw. Bad me long ko Petrus wan. Petrus u la ïaid. Te nga ong kumba me la hukum ïa u Petrus ban ïaid halor kane ka duriaw. Te kane u British ka dei ka duriaw, u pom motor ba u Petrus. To hukum ko Jisu ba ngan pom, ngan pom. Nga pom kane stek. Haduh mynta nga mane shuh, ki Petrus shuh. Nga dang sakhi ki kam phylla kaba U Trai u leh ïa nga, ka bun tang ba ka por kam shah. Kumta kane ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïasnoh mo ïa me ko Jisu. Shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Kita ki ksuid ba wan ban pynshoi ïa i, ba wan ban pynïap noh ïa lade u phet noh. U ksuid u tieng ïa ka ktien jong U Blei, te ma paralok phi. Lada phi don kano kano ka jingshitom, phi don ka jingeh, phi sngew khuslai, plie ïa ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka dei ka jingshai jong ki khmat jong phi, ka sharak jong ki kjat jong phi, ka ong ka Salm 119:105. Kynmaw. Wat ka ktien jong U Blei, pule ka ktien jong U Blei. Kito ba la jem jingpang ksuid ruh, wat ju jaituh ban pule ka ktien jong U Blei. Pule ka ktien jong U Blei. Bad pynrung hapoh ka dohnud jong phi. Bad ka dohnud jong phi kan ym long kaba thylli. Hynrei kaba dap da ka ktien jong U Blei. Ka ktien ba im jong U Blei kan sa beh krat ki ksuid ki khrei baroh. Ïaroh ïa U Trai. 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 Khublei shibun ïa i Sherman Tisha ban ïoh burom U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. I Babu Ronaldo i la ai ka sakhi kaba dei ka burom ïa U Blei. I Kong Mary i la ai sakhi ba dei ka burom ïa U Blei. Phi peit ïa i Kong Mary bhur bhur, mano ban ong ba i pang? Mano ban ong ba ka dung ka tynrah ba im ïohthiah re mynmiet? Bad nga te nga la ong ba i dei ka ksuid hi kaba shu dung beit haduh mynstep san baje sa lai. Te nangta ba dei jingeh kiba wan, ta ka jingpynhiar kaba dei ki snem ki snem, phi tharai ka dei kaba shu long natural. Kita ki pom jong i, kumno ka sangeh hadien ka jingduwai, ka ïaid beit, kam sangeh shuh ka bor jong ka jingduwai. Te na ka bynta kiba ngeit, ki kam phylla baroh kin sa jah. Te hynrei kynmaw ïa kane kawei. Kynmaw ïa kane kawei. Ha kaba U Jisu u ong ïa ki synran jong u, wat shad kmen namar ba ki ksuid ki kohnguh ïa phi, lane ba ki jingeh ki kohnguh ïa phi. Hynrei pynban to shad kmen, naba ïa ka kyrteng jong phi la thoh ha bneng. Hynrei to shad kmen pynban, namar ba ïa ka kyrteng jong phi la thoh ha bneng. Lukas 10:17 haduh 20. Lukas 10:17 haduh 20. To kmen namar ba ïa ka kyrteng jong phi la thoh ha bneng. Ym dei tang ha bneng, ha pyrthei ruh. Ha pyrthei ruh, haba phi ïoh ki jingai ei, jingkyrkhu, ïa ka kyrteng jong phi baroh ki tip. Mynta ka sngi baroh ngin da leit sha ïing sa sakhi, u Babu Ronaldo ba la hap na shimala, ba u hap na ki spek, ha ki jingker kper ki spek, la dung ïa u, ym lah shuh leit shabar, la mih ka snam suda, haduh san bnai hynriew bnai, hynrei kumno la ïoh ïa ka jingkoit. Te baroh ki tip. I Kong Mary kumno i ai sakhi, kita ki jingpynhiar, kita ki jingbym ïohthiah, ma i ruh i la sakhi ba i buh ïa ka Baibl ha ka shadem jong i, namar ba im ïohthiah shuh. Te hynrei ka bor jong U Blei ka trei. Te baroh phi tip, phin da leit sha ïing phin sa ïathuhkhana ïa kata ka bor jong U Blei, ym shuh ïa ka bor jong u Soitan. Te para Khristan ba ïeit, haba phi ai burom ïa U Blei, nga ong ïa phi, ki ksuid ki sngewrem haduh katta katta. To ngin nang ïa ai burom ïa U Blei da kaba ngi ïeng lang baroh ha kane ka por, bad ai ba ki jingeh baroh kin dem ha khmat jong U Jisu ha kane ka por. Ngin phai sha U Jisu ba ïa ki kyrteng jong ngi yn sa thoh ha bneng, namar ba ngi dei ki briew kiba ngeit ha ka bor ban thiah ka jong u. Ngi baroh ngi don ka jingngeit, na kata ka daw ngi don hangne. Baroh ngi don ka jingngeit, na kata ka daw ngi don hangne. To ngin nang pynshet ïa kane ka jingngeit jong ngi ha U Trai Jisu, ym ha ki briew. Kumba la ong da i Babu Rymbai mynne, wat nang pynshet ïa ka jingngeit jong phi ha ki nongduwai, ha ki nongbuh kti. Hynrei pynshet ïa ka jingngeit jong phi ha U Trai Jisu. Peit sha u ha kane ka por. Ki jingpang kiba tam ma phi phi tip, ki jingeh kiba tam ma phi phi tip. Tyrwa sha u ha kane ka por. Kner ki kti kumne khyndiat. Kumba leh ma nga. Peit sha U Jisu, duwai jar jar. Duwai jar jar ha kane ka por. Pan naduh ka dohnud ïa ki jingdonkam jong phi baroh.